تھینک یو سر۔ جوڑ، ٹھیک ٹھاک، خیریت سے؟ اللہ نا احسان ءِ سر، شکر الحمدللہ۔ نما پن؟ کنا پن سر آصف اے، اے ایس ایم اٹ، ایریا سیلز مینیجر اینگرو فرٹیلائزر، بلوچستان مچا کنتون ءِ۔ دا ٹائما اینگرو فرٹیلائزر ءِ لیڈ کننگ ٹی اُن۔ ننا پورو اسہ ٹیم اسے، ویئر ہاؤس بھی ننا اویلیبل ارے، فیلڈ اسسٹنٹ بھی ارے، اسہ ٹیکنیکل ننا پوزیشن خالی اسک، اودے بھی اناؤنس کرین، اودے بھی فل کننگ ٹی اُن۔ و دا ٹائما فرٹیلائزر نا حوالہ ٹی پاکستان ٹی کل آن بھلا رینج کہ ارے اینگرو نا ءِ۔ اوکان علاوہ فارمر نا فیسلٹیز کہ ارے، نن اونا سوائل سیمپلنگ، واٹر سیمپلنگ بھی کینہ۔ اوکان علاوہ کہ ارے، نن دا بلوچستان ٹی اخس کہ ارے، انت آتا زی آ فارمر آتا، خاص کر اسپیشلی ایپل نا زی آ بھلو کاریم اس کرینن، و داسہ اولیو نا کہ ارا اسہ پروجیکٹ اس منہ دے مالو قلات والا مارکو کریسر، تینٹ بائی سیلف ہناسر، ہندا بڈنگ کراسنگ وغیرہ کریسر، تو اونا زی آ بھی نن اسہ پروپوزل اس جوڑان تسن، شاید کہ اینگرو اودے بھی لک کر کے اور اونا زی آ بھی کاریم کین مونی۔ اچھا، ایپل اور اولیو آ زیادہ فوکس ہے؟ داسہ پوسکن آ ہرا پروجیکٹ اتننگ ٹی اُن، ایپل اور اولیو نا زی آ ٹے۔ تو مطلب ایپل تو ہم اس ہرا کہ نن تو جی ہاں، قلات آن اسٹارٹ مریک، قلات آن شروع ہے، مونی آنورڈ پشتون بیلٹ اخس ارے او کل ٹی۔ ننا خضدار، خضدار ٹی سر فروٹ باسکٹ ننا کہ زہری ہے۔ اچھا، زہری۔ تحصیل زہری ہے، ٹھیک ہے نا، ہراکہ ننا ونٹر سیزن نا اخس کہ فروٹس آک اریر، ڈی سی ڈی ایس فروٹ پانہ تا کہ ہرا پن آتے چلہ ءِ بٹرہ۔ صحیح۔ تو فروٹ آک ننا کرے دا خضدار نا تحصیل آتے ٹی زیادہ نا زیادہ کرے زہری ٹی مریرہ۔ تو آصف جان، نم ہندن پاریرے کہ سوف نا زی آ کاریم کننگ ٹی، نما کاریم نا لیول ہرا وڑ ئنا، انت کاریم؟ سر، نن سلیکٹیو فارمر سلیکٹ کینہ اسیکا۔ جی۔ ہمو وڑاسے نا کہ ارے شاندار کسان پانہ، اوفتے سلیکٹ کینہ، اولدا واپس کانہ، اوفتا ایریا اور اوفتا کاریم اور اوفتا انٹرسٹ ہورنہ۔ اوکا پد گڑا ولدا واپس کمپنی ہمک کیک کہ اوفتے اسہ ایپ اس انسٹال کیک تیک موبائل آ، تو گڑا ولدا واپس اودے کمپنی کہ ارے اونا اخس کہ اونا ڈیمانڈ مریک فرٹیلائزر نا حوالہ اٹ۔ اچھا، تو فرٹیلائزر جی ہاں، فرٹیلائزر نا حوالہ اٹ۔ تو کمپنی کہ ارے اودے باقاعدہ پلانٹ آن کہ ارے انت کہ گاڑی اونا ڈیسٹینیشن آ سر کیک ہموڑے۔ ولدا واپس ہموکا ہی اوڑان پیسہ وغیرہ انت مریک، او ڈی ڈی نا شکل اٹ جمع کیک، نہ اے فارمر ءِ کہ ارے نن ہندن فیسلیٹیٹ کینہ کہ او مارکیٹ آ بف اور ہمو ہی کمپنی ریٹ آ اودے ہموڑے اونا آرچرڈ ٹھیک ہے گڑا، وہ تو بالکل تینا جاگہ، چونکہ نما کمپنی ظاہر ہے وہ تینا پروڈکٹ سیل کیک۔ جی ہاں۔ لیکن دنیا نا تہٹی نن بھاز، بلکہ ننا تجربہ ءِ زراعت نا تہٹی کہ چونکہ نن ہرا کیمیکل فرٹیلائزر آتے یوز کننگ ٹی تو دے پہ دے آن ننا سوائل نا صحت کہ ارے خراب مننگ ٹی اے، اونا ورجنیٹی یا اونا کہ ارے ہرا صحت ارے ہرا مشن آ ایتے کننگ ٹی جی، او مش ئنا، زمین نا مش ئنا کہ اونا صحت کہ ارے کمزور مرسا ہننگ ٹی اے، اور نا کہ ارے ننا فرٹیلائزر ہرا کہ نن کیمیکل فرٹیلائزر پانہ تو اونا ریشو دے پہ دے آن بڑھائنگ ٹی اے۔ جی ہاں۔ تو اونا وجہ آن کہ اونا، سر اونا وجہ آن چونکہ ننا ٹوٹل اوور آل پاپولیشن ڈیپینڈنٹ ءِ ننا ایگریکلچر و لائیو سٹاک نا زی آ۔ جی۔ تو چونکہ زمیندار نا کہ ارے خرچہ زیادہ بننگ ٹی اے، انکم تا کم بننگ ٹی اے، تو دانا حوالہ اٹ نما کمپنی انت کننگ ٹی؟ سر، دا دن ءِ کہ ہرا حوالہ نا پارے کہ مثال کیمیکل ہرا فرٹیلائزر آکو زیادہ یوز مننگ ٹی او، مسئلہ سر دادے کہ مسئلہ انوائرمنٹل چینجنگ نا ہے۔ مالو کہ اسکہ سیزنلی ہرا پِر کہ بسرہ، گڑا او کہ ارے سوائل کہ ارے او تینے تینٹ واپس ری بلڈ کریکہ، تینے واپس انت کریکہ، لیکن داسہ ہرا کہ تاکو پِر کو سیزنلی او مننگ ٹی افس، گلوبل چینج مننگ ٹی، فرض کر سیزن ڈیلے مرسا کننگ ٹی اے، تو اوفتے کہ علاوہ کہ اسہ زمین ٹی دا کل گڑاک اویلیبل او۔ نن سوائل سیمپلنگ کینہ، اوٹی کہ ارے فاسفورس بھی مرے، پوٹاش بھی ارے، آئرن بھی ارے، زنک بھی ارے، مطلب نیوٹرینٹس آک کل اریر، لیکن اودے اسہ سورس اس اودے کہ ارے او پلانٹ اودے اپٹیک کروئی تمک تہ سورس اسے نا ذریعہ۔ تو دا ٹائما دا اسہ سورس اسے نا کاریم ءِ کننگ ٹی او۔ ٹھیک ہے بیٹا۔ اچھا، او دا تے بس غیر عام خبر ہے کہ دا انوائرمنٹ چینج انت اسے اور کنا فصل آتا ہم دا امپیکٹ مننگ ٹی۔ سر، دا خبر ہی تگڑا۔ سر، دا گڑا نا، دا گڑا تا زی اگر ہرا ٹائما نن ہرا جاگہ غا فارمر میٹنگ وغیرہ کینہ، سلیکٹیو ایریا غا اوڑے نن کینہ، لیکن دا کل آن زیادہ ڈیپینڈ کیک کہ دا ایگریکلچر نا زی آ ٹے۔ اچھا آصف صاحب، چونکہ نما بھاز بھلو کمپنی سے، پورا دنیا ٹی دانا کرے پروڈکٹس آک چلینگ ٹی او، اونا کرے بھاز جاگہ سوائل سیمپلنگ کننگ ٹی اے، دیر ئنا ٹیسٹ ہم کننگ ٹی اے، فیسلیٹیشن تے۔ زمین نا ٹیسٹ، مش ئنا کننگ ٹی اے۔ خضدار نا تہٹی نما اسہ ہندنو سوائل میپ اس جوڑ کرینورے کہ زیدی نا موسٹلی زمین ٹی کہ ارے، ہرا ہرا خوراک آک اریر، ہرا ہرا خوراک آتا کمی اے؟ چونکہ ننا فارمر نا اسہ انت اس اویئرنیس واسطہ یا لیک آف اویئرنیس، اودے خبر افک یا اودے کہ ارے ہمو سہولت اویلیبل افک۔ ہمو زمین ٹی مالو آن نائٹروجن اللہ پاک ہندا بھاز شاغانے، لیکن ولدا ہمو نائٹروجن شاغک تہ۔ چونکہ نے تینٹ خبرے کہ ایکسس ہرا وخت ہرا گڑا نا زیادہ مس زمین ٹی او ہم نقصان دہ، کمی تہ مس ہم نقصان دہ۔ تو چونکہ ننا زمیندار ئے داسکان ہچ خبر اف تینا سوائل نا، تینا زمین نا مش ئنا اور دیر ئنا تینا ٹیسٹ ئے کبھی کپک۔ تو چونکہ نما بھاز بھلو کمپنی سے، ننا نمے آن درخواست دا مرو کہ خضدار نا تہٹی اگر دا وڑ ئنا نم اسہ میپنگ اس کیرے دیر ئنا اور اونا مش ئنا ٹیسٹ ئنا، کہ اودے خبر مرے کہ دا مش ٹی داڑے نائٹروجن نا ضرورت ءِ، داڑے فاسفورس نا ضرورت ءِ، داڑے پوٹاش نا ضرورت ءِ، داڑے مائیکرو نیوٹرینٹس آتا، داڑے بھلا نیوٹرینٹس آتا ضرورت ءِ۔ او دا مرو کہ ننا زمیندار خوشحال مرو، اونا خرچہ کم مرو، فصل تا زیادہ مرو۔ پنجاب آ وزٹ اس ننے کرفیر۔ جی۔ تو ایڑے ہندن چنکو اکوپمنٹ ئس بھاز سستا۔ ہاؤ، ہاؤ۔ عام بندغ ہلنگ کیتا۔ جی ہاں، اویلیبل او دا سب۔ ولدا ہندا ای دا انسرٹ کرے تہ زمین ٹی پورا ڈیفیشنسی خبر تماکا۔ جی۔ دیر ٹی کریرہ تا۔ ڈیفیشنسی جی، مرے۔ ہاؤ، سر۔ داڑے دا گڑا ارے؟ نہ، نہ، دا گڑا، دا گڑا۔ تو داڑے سر، اسہ فارمر اس بھی، ہاؤ، مثال دا لیول نا۔ سر، نن نمے آن دا ریکویسٹ کرون کہ اگر ہندا وڑ ئنا نم مچہ اویئرنیس یا تینا کمپنی ءِ ریکویسٹ کرورے، دا ننا چونکہ دکاندار اریر، دکان تے ٹی دا گڑا، دا چنکا انسٹرومنٹ آک اگر اویلیبل مرے۔ سمپل او انت ئسے نا کہ اول تو دادے کہ نن مالو کرینہ تہ نا، لیکن نن ہرا فارمر آک کانہ تو نن باقاعدہ اوڑے جیو میپنگ ءِ بھی، دا کل گڑاتے بھی ہلینہ۔ داسہ دا انٹرنیٹ نا ایشو تا وجہ غا دا کاریم ننا مچہ سلیس۔ ارٹمیکو دادے کہ ننا اسہ پروگرام اس اسکہ، ننا سوائل لیب ٹیسٹنگ اسہ گاڈی اس ارے، او کل ایریا تے وزٹ کرے، لیکن ریسنٹلی ہرا دا کنڈیشن آکو، اوفتا وجہ غان دا بھی پروگرام ننا مچہ ڈیلے بہرحال مس۔ ننا عرض ہندا مرو کہ کوشش کبو کہ زیادہ آن زیادہ نن فارمر امپاور کین۔ جی ہاں۔ چونکہ ننا الٹیمیٹلی ہرا گراک پاسہ تہ، ہرا کہ انت ارے، کنزیومر ارے، او فارمر ارے۔ اور ننا انکم ءِ بوسٹ کروک ہم ننا فارمر ارے۔ تو نن ہرا وخت آ فارمر ءِ امپاور کرون تو انشاءاللہ ننا معاشرہ امپاور مرو، صحت مند معاشرہ اس مرو۔ سر، اسر دا کیپ اسر، کیچین اسر، دا تقریباً چٹفیر تا۔ پارک ءِ او امر نمے سر، ہلنگ سوائل کیرہ، ہرا سیمپلنگ کمیلرہ۔ ننا خضدار زیدی ہم بھاز راہی کرینن، کرفینن۔ زیادہ تر فاسفورس نا لیول او بھاز زیادہ ءِ۔ حالا نن داڑے فارمر آتے ڈی اے پی ہم مچہ پانہ کہ کم کبو، او ولدا بھی زیادہ شاغرہ تا۔ اونا وجہ آن زمین سخت مس تو اوڑا پد ہچو انت فصل خاص مس۔ تو بیٹا، کل آن بہترین انگا دادے اگر فارمر ءِ اون کرفنگ کہ seeing is believing، تو بہتر دادے کہ اگر نم چنکو اسہ ڈیمانسٹریشن پلاٹ اس اودکہ کریرے کہ بھئی دا زمین ءِ نی ننے ایت، دیر نی ایت، ہاں۔ باقی کھاد ماد ننا کمپنی نا ذمہ داری ءِ، فصل نی انت اس خلیسہ بالکل خلتہ۔ سر، ہندن گڑاسے کرفینن بھی۔ گڈ، دا بھاز بہترین۔ کرفینن، گڑاس مطمئن بھی کرینن ہیتا۔ گڑاس او تینٹ خنانو بھئی دا گڑا نا ہرا گڑا نے رماغاسن تا رزلٹ واقعی ہمو بسنے کہ تا۔ او واقعی مطمئن دا انت۔ بھاز بہترین۔ کننگ اٹی ان شاء اللہ دانا زیہا مونی بھی تیٹ بہترین کاریم کرو۔ اچھا، ان شاء اللہ۔ ڈی اے پی ہم کرے زمین نا ناپ ئنا حوالہ اٹ شاغرہ یا بیج ئنا حوالہ اٹ شاغرہ؟ نن بیج ئنا سلا۔ اخس بیج آ اسہ ڈی اے پی نا بیگ اٹ؟ سر، نن اسہ انت ٹی، کٹ ٹی اسہ کٹ شاغنہ ڈی اے پی۔ ایکڑ نا؟ ایکڑ ٹی اسہ کٹ۔ 50%۔ جی ہو۔ سر، دنے نا 50 کے جی 1 ایکڑ ٹی بریک۔ تو 1 ایکڑ ٹی اسہ بیگ اس ڈی اے پی نا شاغرہ۔ او بھی صرف سیریل کراپس آکو، فرض کہ غلہ ءِ، جو ءِ، باجرہ ءِ، مثال ہرافتے نن سیریل کراپس آکو، ہرافتے نن انت ئنا، صرف ڈی اے پی نا۔ نہ سر، سیریل کراپ، سیریل۔ سیریل تا بیج داخہ سیریل کراپس اکثر دال فیملی ءِ دا۔ اچھا، ہندا دادے۔ جی، ہاں۔ چاول مس، ویٹ مس، بارلے مس، دافتے ٹی دادے نن انت کینہ۔ لیکن ننا سوائل نا کنڈیشن ہندن ءِ کہ سر، ننا ٹی کہ ارے انت کہ اگر نن داٹی زیادہ ڈی اے پی نا کنڈا اگر کانہ تو ننا دا زمین نا تہٹی ہرا پور اسپیس آک اریر نا، او اوفتے بلاک کیک۔ بلاکنگ نا وجہ غا کہ ارے واپس ہرا بروکا فارمر اگر او ایلو فصل کہ پلو کیک یا انت کیک تو داٹی بھلو بھلو انت پیشتنگرہ، اونا بریک ڈاؤن مچہ سوائل نا مچہ مشکل مریک۔ ہاؤ، نن ہندا وجہ غا فارمر ءِ زیادہ گائیڈ کینہ کہ نم ڈی اے پی نا بجائے پوٹاش نا کنڈا زیادہ ہنبو۔ اونا فائدہ دادے کہ نما کوالٹی ٹی بھی فرق برو، فروٹ نا ٹیسٹ ٹی بھی فرق برو، کلر ٹی بھی برو، اور ہرا خولم سر ارغا بفک، اوٹی نی ڈی اے پی نا بجائے پوٹاش شا، او خولم ارغا بھی بریک، ہرا دا انت کیرہ تہ کہ پنک انت مریک نا۔ نم پوٹاش ءِ ریکمنڈ کیرے؟ نن پوٹاش زیادہ ریکمنڈیشن ڈی اے پی نا جگہ پوٹاش شاغرہ۔ ہاں۔ سر، دنیا ٹی کل آن زیادہ کہ ارے ماسوائے پاکستان، انڈیا اور بنگلہ دیش ءِ الے، باقی دنیا نا کہ ارے زیادہ تر رجحان پوٹاش نا کنڈا ٹی۔ دا انت ئسے، پوٹاش ہندا ارے؟ جی ہاں، ایس او پی ءِ، دا source of potash ءِ۔ ڈی اے پی کہ ارے ڈائی امونیم فاسفیٹ ءِ۔ دانا تو ایس او پی تا دانے دار، چھٹا ٹی بھی آسان۔ یعنی ہر تو ما انت ٹی انتو۔ اچھا، ہم نم ڈی اے پی ڈسکریج کرے ٹوٹل؟ جی ہاں سر، نن زیادہ ریکمنڈیشن کینہ کہ پوٹاش نا کنڈا ءِ۔ ٹھیک، ٹھیک۔ اوکے، تھینک یو سر۔